మంతా. మధ్యప్రదేశ్ వాళ్ళు పహండి కుపర్ లింగాల్ ఇద్దరే ఇంతేర్. తెలంగాణతగ ఇంకే మరాట్ మాత్రం జై జంగు జై లింగు ఇవిర్కున్ పీసి మంతార్. ఓరు పేరు వరోనే పీంతేర్, పహండి కుపర్ లింగానే పీంతేర్. మన తెలంగాణతగ ఇదే జంగుబాయిన్ అని పహండి కుపర్ లింగాల్ ఇవిర్కున్ మధ్యలో కీసేర్ మంతార్. బారి ఇవిర్కున్ కీంతా? శక్తి అని భక్తి. శక్తి భక్తి. నేండ్ అవ్వాల్ బాబో, అవ్వాల్ బాబో, అవ్వాల్ బాబో సెల్వా ఇగే మావా ప్రపంచంనగ మన కలితగ వాసి పనవా. కల్లి పుట్టాకు పద్మల్ పురి కాకో, జంగు లింగ యాదితల్ మాకు తెలితే. కాబట్టి నేండ్ మా సమాజ్నగ యాదితల్ సెడం విదిరే ఇవిర్కున్ అదేటి మావోర్ మేధావి వర్గం గోడం రామారావు సాబ్, మొత్తం జాతరల వాలిర్, మావోర్ మనవి రాజు సాబ్, కుమ్రం భగవంతరావు మావ, మావ జంగున నాటే ఉంది చర్చ వేదిక తీసుకుని జంగుని లింగున కీకట్. బారితెకె జగదున్యాతగ ఈ పేన్క్ డగుక్ మంతాంగ్, ఇవ్కున్ మైత పేన్ ప్రపంచంతగ ఉందిగిర్ సెల్లే. అదేన్ లాసి భక్తి కీకట్, ఇదిరే జంగు అని లింగాల్ భక్తి స్టార్ట్ ఆతా. నేండ్ నన్న వాతిట్, మావోర్ జంగు అని లింగాల్ ఇగ వాతుర్ పాటాల్ మంతిట్, మేధావులకు మంతిట్, మామ బాయిక్ మంతిట్, జంగు లింగుర్ మంతిట్, తేలక్ తగ్గ తోరియాల్ దారియాల్ అటు కుటు తేల్ తగ సందిర్కునే మీకున్ దహా పటన దండోస్ ముజర కీసెర్ మంతోన్. బారితెకె నేండ్ ఉంది మహినా మేన్ దీక్ష పీత్తర్, అద్ నేటి 24 తారీఖున, నేటి 21 తారీఖున సాదాసెర్ మంతా దీక్ష. ఈ దీక్ష బాండ మంతా ఇత్తెకే దీక్షత బతల్? నియమం, నిష్టం, చిత్తం, చిత్తు బొత్తు. నేండ్ నియమ్ నిష్టం నేండ్ కాకంటూ ఒకటికే మావ కెవ్కున్ కడ్కున్ కేంద్ర తొడుదున్ బర్కడు సందిర్కునే తోప్తా తోప్తా కాకలికే ముట్టితగ సందిత్క బారి తోప్తాట్? అడమోడ్ వడ్కవా, అడమోడ్ రాంగవా. చొకోట్ కేంజనా, పేంద సబుత్ కేంజనా, పేంద నామ్ ఇందనా, ఉంది మహినా పేంద భక్తి కియనా. బోన భక్తి కియనా? రాయతాడ్ జంగునా, పహండి కుపర్ లింగునా. వీర భక్తి కీతెకే గోండ్వాన సమాజ్ ఉద్ధార్ ఆంతా. ఉద్ధార్ ఆంతా. మీకుందే ఈజీగనే ఆంతా. ఉద్ధార్ ఇత్తెకే వీర్ మహరాజ్ నా వే బతావే అంతారే, ఉద్ధార్ బతర్ బతయ్ సెలే. మీ సడకల్ వే ఆంతా, మీకున్ అర్థం మాయ లాగా. జంగుబాయినా భక్తి మిరట్ ఆదివాసి సమాజ్ బోర్ పియనిర్ ఓరు, నీకు దలిందరి పూడుసీంతా, నీకు ఉద్రి కీంతా. సడకల్ లెక్క, ఇదేనే ఉద్ధార్ ఇంతేర్ మహరాజ్. ఉద్ధార్ ఇత్తెకే ఉంది పేన్ సరి పీతెకే పేన్ పావె మాయనా. పేన్ పావె మాయనా ఇత్తెకే దుసరా పేను మీకున్ ప్రపంచంనగ బదే పేన్ పావె మాయ, వడ్కిరట్. ప్రపంచంనగ ఉందిగిర్ పేన్ పావె మాయవాల్ సెలే. ఉందిగిర్ పేన్ నాకున్ పావె మాసెర్ మంతా ఇహిర్ బోరే వెహిర్, బోరే వెహుర్. నన వెహంతోన్, రాయతాడ్ జంగుబాయినా భక్తి కోయతుర్ హర్ పూస్ మహినా ఓరు బరోబర్ తానా నియమ నిష్టాన్ కరెక్ట్ మందనుర్, ఓన ఖచ్చితంగా ఓన దలిందర్ పూడంతా. మీవా ఇగ బకీర్ మంతిర్, ఓన దలిందర్ పూడంతా. ఇదే జంగుబాయినా భక్తి, అని వడ్కిరట్. నేండ్ జంగుబాయినా భక్తి వార్తె సోకినే వాటమాకి మిరట్. ఉంది మహినా భక్తి పీతెర్, ఉపాస్ పీతెర్, సోకినే వార్తె, బారి సోకినే వార్తె వాటమాకి. బోనే కండం మంతా, బోనే సంకట్ మంతా, బోనే బతంగిర్ మందార్, మునే సోకినే మందార్. బహాన్ ఆయర్, నావా కండం మంతా బహాన్? నీవా జేల్కున్, పోలీస్ స్టేషన్తా కామ్ కీంతా, పోలీస్ స్టేషన్తా కామ్ కీంతా. నీవా సంకటున్ పూడుసీంతా, రోగమున్ పూడుసీంతా, బతబతంగిర్ పూడుసీంతా, బ్యాంక్నా కామ్ కీంతా, సొమ్మి కీంతా. జంగుబాయి కీవా కామ్ ఉందిగిర్ సెల్లే, వడ్కిరట్. జంగుబాయి కీవా కామ్ ఉందిగిర్ సెల్లే. జంగుబాయి ప్రతి ఉంది కామ్ కీంతా. మర్రి మియార్ సెలోన్ మర్రి మియార్ కీంతా, వడ్కిరట్. మర్రి మియార్ సెలోన్ మర్రి మియార్ కీంతా, మర్మి ఆయనోర్ మర్మి కీంతా. ప్రతి ఉందితన సంకట్ ఉంది నియమ నిష్టతే పియార్. ఖచ్చితంగా మీవా కామ్ సంకటున్ పూడుసీవలే ఇదే రాయతాడ్ జంగుబాయి. అదేన్ లాసి బతలిత్తే దొబ్బమేన్ జావా సీవా, దొబ్బమేన్ జావా సీవల్, దొబ్బమేన్ ఆయో. జంగుబాయి దొబ్బమేన్ ఆయో, తిత్తెకే మారతో సీంతా, తిత్తెకే మారతో సీంతా. పతి తాన్ బతలిత్తే, తాన్ బతలిత్తే జంగుబాయి తడ్మితున్ పియనా, బతి జంగుబాయి పీవా ఇదే. బారిత్తే నన జంగుబాయినా భక్తి పీసి సుధరే మాతోన్, ఉండే వరో నా బరోబర్ ఆయ వెంజరే నీకు కుర కురతే బెరుస్తే రుందే. మిరాట్ కి నా బరోబర్ ఆంతిర్ కి, జంగుబాయినా భక్తి పీసి మిరాట్ సుధరే మాయవా, మిరాట్ అగన్ మందనా, నన సుధరే మాయనా. ఇదర్ కుర కురతే బిల్కుల్ బెహతెకే జంగుబాయి ఇదర్ తడ్మి, ఇదర్ జంగుబాయి తడ్మి ఆయో. జంగుబాయి తడ్మి ఆయో, తడ్మి బహాన్ ఆంతా? తడ్మితగ తోడిని బేరిచుకును, తడ్మితగ సొత్తెకే డుడుస్ ఆంతా. తానా తడ్మి కల్. జంగుబాయినా తడ్మి కల్లే. కల్ ఉన్మాట్, జంగుబాయినా బచపన్ దీక్ష రాతి కల్ ఉన్మాట్. ఉంది మహినా తానా పవిత్రంగా పారికేమ్. పవిత్రంగా మన్, అస్కే మీకు జంగుబాయినా బతలాందు, దీక్ష బతలా, దిసంతా. ఈ దీక్షతగ నీవా గోండి ధర్మ జాగరణ్ ఆంతా. గోండి ధర్మ ఎక్కి, ఉన్నతి కరే మంతా. తేనందల్ పేన్ కరే మంతా, తేనందల్ విచార్ ఆచార్ కరే మంతా, తేనందల్ తేరా తకా మానే మంతా, తేనందల్ నీవా చరిత్ర ఇతిహాసం కరియంతి. తేనందల్ చరిత్ర ఇతిహాసం కరియంతి. మగన్ వెహ్తోర్ మోహపసా నే లేకిన్ బాత్ తో చరిత్ర ఇతిహాసం ఇత్తే బతల్? పేన్ ఇత్తెకే బతల్? చరిత్ర ఇతిహాసంనగ ప్రపంచంనగ నీవా చరిత్ర మంతా, నీవా చరిత్ర డగుర్ బోనా చరిత్ర సెలే. నీవా గోండ్వానతా చరిత్ర ఇతిహాసం డగుర్ ప్రపంచంనగ ఉందిగిర్ చరిత్ర ఇతిహాస్ సెలే. రీసెర్చ్ కీర్ ప్రొఫెసర్, స్కాలర్స్, పీహెచ్‌డీ స్కాలర్స్, వేద, శాస్త్ర, పురాణ్ కుంజిర్ మదోల్ ప్రీ-హిస్టారికల్ ఏజ్నగ గోండ్వాన మతా, గోండ్వాన. ఆ గోండ్వాన చరిత్ర ఇతిహాస్ నీవా, ఆదివాసితా, బోనా మంతా? పతి నేండ్ బగా మంతా మరా? బగా మంతా నీవా చరిత్ర ఇతిహాస్? నీవా పేందు భక్తి కీలె లాగికే బడిసెర్ మంతిర్. నీవా దొబ్బమేన్ జావా సీసెర్ మంతి ఇదర్ భగవంతరావ్ పాట్లా, 25 సాల్క్ ఆతుంగ్. 25 సాల్ దీక్షతగ పియాట్ రా, సుధరే మంతిర్, పియాట్. బెగే, సమాజ్నగ బెగే, బగా, జంగుబాయినా భక్తి మీకు దలిందర్ పూడుసియర్ వాందే వో 25 సాల్ వెహ్సెర్ వాసెర్ మంతోర్. తేనందల్ జాతి ధర్మ దాసెర్ మంతా. బతి బగా మంతా? నీవా మాన్ మర్యాదతున్ కాపాడ్వల్, నీవా రోతా రాయతాడ్ జంగుబాయి. నేండ్ నిమెటే మంతా తో సమాజ్నగ సెల్లుర్, మంతిర్. మంతిర్ బతి, తేను మామూలుగా జాగృత్ కరితుర్ వాయవల్ అవసరం మంతా. జాగృత్ కరితుర్ వాయవల్ మంతా. నాటే పాటల్ వాయవల్ మంతా, మేధావుల్ వాయవల్ మంతా, బాయికుల్, చరిత్ర ఇతిహాస్ కరే మాయవల్ మంతా, దాదల్ వాయవల్ మంతా, ప్రతి వరోన్ కరే మాయ లాగర్, అస్కే నన వో డాండున్,